美食，世界有名，世界有名。告訴你，在通化街夜市裡面就有很好吃的日本料理哦。介紹給人家吃，這個時候你就可以說這一句話。然後呢，這間店當有名，這間店當有名，這間店當有名。這間店很有名，趕快吃生魚片哦！這間店當有名。來來來，這家讚的啦！ 哇，這間食堂餐廳感覺好有特色，好溫馨哦。是日本料理，日本料理耶，可是不知道會不會很貴啊？ 它的價數價錢很公道，合理哦，不用擔心。 我看看這家店的名字啊，這家店是不是當有名，很有名啊？ 你內行，沒錯沒錯，這間店當有名，這間店很有名哦。像實在好味道啊，很多節目都有來採訪，你放心。而且啊，來過的人呢都𧩣稱讚這裡的東西很好吃。 哦，難怪哦，我肚屎肚子餓了，趕快點餐啊。 那老闆，我總共要呢兩份魚生沙西米生魚片，還要兩碗豆腐味噌湯豆腐味噌湯。 好，馬上來。 謝謝。 好食，好吃。哎，好食嗎？好不好吃？ 好。 有食飽嗎？有沒有吃飽？ 有。 還愛還能來嗎？下次還要來嗎？要。你請客好不好？ 好。 耶！哈哈哈哈哈！ 複習時間。日本料理，日本料理，日本料理。價錢，價數，價數。合理，公道，公道。這家店很有名，這間店當有名，這間店當有名。稱讚，𧩣，𧩣。飽，飽，飽。 行政院客家委員會歡迎大家共下來講客家話。